ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡ, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ମୁଇଁ ଜ୍ୟୋତ୍ସ୍ନା ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ ଆମର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଜ୍ୟୋତ୍ସ୍ନା ସମ୍ବଲପୁରୀ ବ୍ଲଗ୍କେ। ଆପଣମାନେ କେନ୍ତେ ଅଛନ୍? ଆମେ ଭଲରେ ଅଛୁଁ। ଆଶା କରୁଛୁଁ ଯେ ଆପଣମାନେ ବି ମା ସମଲେଇଙ୍କର କୃପାରୁ ଭଲରେ ଥିବେ, ଖୁସିରେ ଥିବେ। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଗୁରୁବାର ଦିନ ସନ୍ଧ୍ୟା ବେଲର୍ ଟାଇମ୍ ଏ, ଆଉ ଆମର୍ ଇନ କିନି ବଜାର ବସ୍ସି, ଆମର୍ ଇ ମେନ୍ ରୋଡ୍ ସାଇଡ଼୍ରେ ମସ୍ନି କାନି କହେସନ୍। ତ ସେନୁ ଆମର୍ ଇମାନେ ବଜାରନୁ କାଁ କାଁ ସାମାନ ଆନିଛନ୍ ବେଲେ ମୁଇଁ ଇଟା ବାହାର କରୁଛେଁ ରଖବାର୍ ଲାଗି। ତ ଦେଖୁନ୍, କାଁ କାଁ ଆନିଛନ୍ ଯେ, ତ ଲାଉ ଆନିଛନ୍, ମୂଲା ଆନିଛନ୍, ଝୁନଗା ଆନିଛନ୍, ଟମାଟର ଆନିଛନ୍, ଆଉ ବାଇଗନ୍, ଧନିଆ ପତର୍, ଆଲୁ ଅଛେ ବେଗ୍ରେ, ପିଆଜ ଅଛେ, ରସୁନ୍ ଅଛେ, ଆଉ ଅଦା ଅଛେ। ଏନ୍ତେ ସାମାନ ମାନେ ଆନିଛନ୍। ଆଉ ଦେହ ଭଲ୍ ନି ଥିଲା ଯେ ତ ଫ୍ରିଜରେ ଯାହା ବି ସାମାନ ଥିଲା ଶୁଖି ଯାଇଛେ ବେଲେ ସେଟା ସବୁ ବାହାର କରିଦେଇଛେ। ଆଉ ହେନ ଗଦେଇ ଦେଇଛେଁ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ରୁକା ସାମାନ ଗୁରା ଯେନ୍ ଯେନ୍ଟା ଆନିଛନ୍ କିନି ରଖି ଦଉଛେଁ। ତ ଲାଉ ଆନିଛନ୍ ଦୁଇଟା। ମୁଇଁ 2 ଦିନ କରି ତାର୍ ଦୁଇଟା ରେସିପି ବନେଇକରି ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖାବି, ଆମେ କେନ୍ତେ ରାନ୍ଧିକରି ଖାଏସୁଁ ଯେ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଇ ସବୁ ସାମାନକେ ପହେଲା ମୁଇଁ ରଖି ଦଉଛେଁ। ଟମାଟରକେ ଜରିରୁ ବାହାର କରି ଦଉଛେଁ ଆଉ ରଖି ଦଉଛେଁ। ଆଉ ସନ୍ଧ୍ୟା ଟାଇମ୍ ଏ ବୋଲିକରି କହୁଛେଁ। ଆଉ ମୁଇଁ ହେଇ ଗୁରୁବାର ଦିନ ନ, ମାନେ, ଯେନ୍ ଭିଡ଼ିଓଟା ଛାଡ଼ଲି କିନି, ମୁଇଁ ଜାନି ନାଇଥିଲି ଯେ କିନି ହାତୀ, ମାନେ ବିଶ୍ୱ ହାତୀ ଦିବସ ବୋଲି ମୁଇଁ ଜାନି ନାଇଥିଲି। ଆଉ ମୁଇଁ ଛାଡ଼ିଦେଲି, ସନ୍ଧ୍ୟା ବେଲେ ମୁଇଁ ସବଜି ରଖିଥିଲି ବେଲେ କିନି ନ୍ୟୁଜ୍ ଦେଖଲି, ବେଲେ ନା ଗୁଆଜି, ହଁ, ମାନେ ବିଶ୍ୱ ହାତୀ ଦିବସ ଏ ଦେଖ, ନ୍ୟୁଜ୍ରେ ବତଉଛେ। ଆଉ ମୁଇଁ ଜାନେ ଅନଜାନେରେ ଯାହା ବି ହଉ ହାତୀର ମାନେ ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ ଛାଡ଼ଲି, ଯାହା ହଉ ମତେ ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗଲା କହିକରି ମୁଇଁ ଆଜ୍ଞା ସାଙ୍ଗେ କଥା ଲାଗଲି। ଆଉ ଏଇଟା ସାମାନ ପତରକେ ରଖି ଦଉଛେଁ। ତ ଦେଖୁନ୍, ସାମାନ ପତର ରଖି ସାରଲି। ଆଉ ଚକୁଲି ବନାବାର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଇଟା ଦେଖୁନ୍ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ କରିଛେଁ ବିରି ଆଉ ଅରୁଆ ଚାଉଲ। ଆଉ ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ମୁଇଁ ବଟାର କାଣା ଦଉଛେଁ ଦେଖୁନ୍, ଧନିଆ ପତର ଆଉ ସେଥି ଅଦା ଟିକେ, ଲେସୁନ୍ ଟିକେ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ, ଆଉ ମିର୍ଚା ଟିକେ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ, କଞ୍ଚା ମିର୍ଚା। ଆଉ ଯେନ୍ ସେଥିରେ ତ ନୁନ୍ ଲାଗି ଜାନିଛନ୍, ସ୍ୱାଦ ଅନୁଯାୟୀ ନୁନ୍ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ଇ ସବୁ ଦେବେ କିନି, ହେଲେ କିନି ଚଟନିର ଦରକାର ନି ପଡ଼େ, ହେନ୍ତେ ହି ଖାଇଦେବେ। ଆଉ ଚକୁଲିଟା ବି ମୁଇଁ ଆଘନୁ ଟିକେ ପିସିକରି ରଖିଦେଇଛେଁ ବେଲେ କିନି, ପୁରା ମସ୍ତ ମାନେ ଫୁଲବା ବି, ମାନେ ଆଉ ହାଲକା ଲାଗ୍ବା, ମାନେ କଅଁଲ ଲାଗ୍ବା ଖାଇବାର୍ ଲାଗି। ତ ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଏଛେନ୍ ସନ୍ଧ୍ୟା ଟାଇମ୍ରେ ବେଲେ ମୁଇଁ ଇଟା ଚକୁଲି ବନଉଛେଁ। ଭାତ୍ ତ ଅଛେ ଯେ ଆଜ୍ଞା ଖାଇଦେବେ, କିନ୍ତୁ ମୁଇଁ ରୁଟି ବନାବାର୍ ଲାଗି କରିଦେଲି ବେଲେ ଚକୁଲି କରିଦଉଛେଁ। ଆଜ୍ ଚକୁଲି କ୍ଷୀର ସାଙ୍ଗେ ଖାଇଦେବି। ତ ମୁଇଁ ବାଇଗନ୍ ଢେଟାରେ କରୁଛେଁ। ଦେଖୁନ୍, ମୋର୍ନ ସେ ବ୍ରସ୍ ନାଇଁ ନ ବେଲେ ମତେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ବାଇଗନ୍ ଢେଟାରେ କରବାର୍ ଲାଗି। ହାତ୍ ବି ନାଇଁ ପୁଡ଼େ ଆଉ କମ୍ ତେଲ୍ ବି ଲାଗ୍ସି। ତ ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ କେନ୍ତେ ଚକୁଲି ପୁଡ଼ାବି ଯେ, ଆଉ ପୁରା ଯଦି ପାତଲା ଚକୁଲି କରବେ ନା, ହେଲେ ପାନ୍ ପାନିଆ କରବେ, ଆଉ ଟିକେ ମୋଟା କରବେ ହେଲେ କିନି ଟିକେ ବେଶୀ ପାଏନ୍ ନାଇଁ ଦେବେ। ତ ବେଶୀ ପତଲା କରବାର୍ ଅଛେ ବେଲେ ମୁଇଁ ଟିକେ ପାନି ଟିକେ ଜାଦା ଦେଇଛେଁ। ତ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା କେନ୍ତେ ଫୁଙ୍ଗଲ୍ ଫୁଙ୍ଗଲ୍ ହେଇଯାଉଛେ ଯେ, ଜାନବେ ଯେ ଫୁଙ୍ଗଲ୍ ଫୁଙ୍ଗଲ୍ ହେଲାରେ ମାନେ ଚକୁଲିଟା ହାଲକା ହେବା ଆଉ ନରମ୍ ହେବା ବୋଲିକରି ଜାନବେ। ତ ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଏଛେନ୍ ଦେଇଦେଲି ଆଉ ଉଲ୍ଟେଇ ଦେମା। ଆଉ ଥରେ ମାନେ ଅଲଗ୍ ସାଇଡ଼୍ କରିକରି ସେ ଚକୁଲିକେ ମାନେ ସେକଲେ ବି ହେବା ଆଉ ନାଇଁ ସେକଲେ ବି ହେବା, ଦୁହି ଆଡ଼ଟା ସିଝି ଯିସି ପତଲା ଚକୁଲି କିରା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ମୁଇଁ ଧୀରେ ଧୀରେ କରି ବାହାର କରିଦେଉଛେ। ଆଉ ଆଜି ତ ଶୁକ୍ରବାର ଦିନ ମୁଇଁ ଭିଡ଼ିଓ ଏଇଟା ଛାଡ଼ବି, ତ 2 ଦିନଟା ଟିକେ ଏଡ୍ କରିକରି ଏଡିଟିଂ କରବି। ତ ଏଇଟା ସନ୍ଧ୍ୟା ବେଲ ଟାଇମ୍ ଏ, ଗୁରୁବାର ଦିନର ସନ୍ଧ୍ୟା ବେଲ ଟାଇମ୍ ଏ। ତ ମୁଇଁ ଶୁକ୍ରବାର ଦିନଟା ବି ଟିକେ ଏଡିଟିଂ କରିକରି ଏଥି ମୁଇଁ ଛାଡ଼ବି। ତ ଶୁକ୍ରବାର ଦିନ ନା ଆମର୍ ଆଦି ଭ୍ୟାକ୍ସିନ୍ ଦେବାର୍ ଅଛେ। ତ ଆମେ ଆଜ୍ଞା ସାଙ୍ଗେ ଯିମୁ ଦେବାର୍ ଲାଗି, ଆମେ ଗୁଟେ ବି ଭ୍ୟାକ୍ସିନ୍ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଡୋଜ୍ ବି ନାଇଁ ଦଉଁ। ତ ଆମେ ଯିମୁ ଦେବାର୍ ଲାଗି କାଲିକା, ମାନେ ଏଇଟା ଗୁରୁବାର ଦିନ ଭିଡ଼ିଓ ମାନେ କାଲିକା କହୁଛେଁ। ବୁଝଲେ କି ନି? ବୋଇଲେ ଏଇଟା ସବୁ କରି ମୁଇଁ ହେନ୍ତେ ଚକୁଲିକେ ମାନେ ପୋଡ଼େ ପକାଲି ଦେଖୁନ୍ ତାୱାରେ। ଆଉ ଯେତ୍କି ମାନେ ଖାଇବାର୍ କଥା ବନାଲି କହୁଁ, ଆଉ ବାକିଟା ରଖିଦେଲି ଫ୍ରିଜ୍ରେ। ତ ସେଟା ମୁଇଁ ଚକୁଲି ବନଉଛେଁ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ମତେ ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗଲା ମୋର୍ ହାତୀର ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିଲେ ଯେନ୍, ଆଉ ଭଲ୍ ରେସ୍ପନ୍ସ ଆସିଛେ ଆଉ କମେଣ୍ଟ ବି ଭଲ୍ କରିଛନ୍। ସେଥିର୍ଲାଗି ମୋର୍ ସବୁ ମାନେ ସବସ୍କ୍ରାଇବର୍ ମାନଙ୍କୁ, କି ମାନେ ଯିଏ ବି ଦେଖିଛନ୍, ମୋର୍ ଭିଉଅର୍ ମାନଙ୍କୁ, ମାନେ ଧନ୍ୟବାଦ ଜଣାଉଛେଁ। ଆଉ କାଲିନୁ ଆଜ୍ ତକ୍ ଯିଏ ଯେନ୍ ବି ମାନେ ନୂଆ ସବସ୍କ୍ରାଇବର୍ ଯୁଡ଼ିଛନ୍ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ରେ, ତାଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ମୁଇଁ ୱେଲକମ୍ କରୁଛେଁ। ଆଉ ସବୁବେଲେ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖୁନ୍ ଆଉ ମତେ ମାନେ କମେଣ୍ଟ, ଭଲ୍ ଭଲ୍ କମେଣ୍ଟ ମାନେ କରୁନ୍, ଆଉ ମୋର୍ ଭ୍ୟୁ ବଢ଼ଉନ୍, ସେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କର୍ ଧନ୍ୟବାଦ ଜଣାଉଛେଁ। ଆଉ ଭଲ୍ ଲାଗଲେ କମେଣ୍ଟ ନାଇଁ କରବାର୍ କି ଲାଇକ୍ ଗୁଟେ ବି ନାଇଁ ଦେବାର୍, ଲେକିନ୍ ଭ୍ୟୁ ବଢ଼ୁଛେ, ସେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରୁଛେଁ, ତ ଲାଇକ୍ଟା କରବାର୍ ଲାଗି ନାଇଁ ଭୁଲୁନ୍। ତ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ମୁଇଁ ବନେଇ ସାରଲି ଆଉ ଆଜ୍ଞା ତ ଭାତ୍ ଖାଇବେ, ଲେକିନ୍ ତଥାପି କହିଲି ଗୁଟେ ଚକୁଲି ଖାଇଦିଅ, କେତେ ପତଲା ହେଇଛେ ଆଉ କେତେ ସଫ୍ଟ ହେଇଛେ ଦେଖ ବୋଲିକରି ଇଟା ମୁଇଁ ତାକୁ ଦେଖଉଛେଁ। ସେମାନେ କହିଲେ, "ନାଇଁ, ନାଇଁ, ମୁଇଁ ନାଇଁ ଖାଏଁ, ଭାତ୍ ତ ଖାଇବି, ତୁଇ ଖା," କହିଲେ ବେଲେ, "ନାଇଁ, ଗୁଟେ ଖାଲି ଖାଇକି ଦେଖ, ଦେଖ କେତେ ପୁରା ପତଲା ହେଇଛେ ଆଉ କେତେ ସଫ୍ଟ ଅଛେ" ବୋଲିକରି ତାଙ୍କୁ ଇଟା ଦେଖଉଛେଁ ଆଉ ଖାଏବାର୍ ଲାଗି କହୁଛେଁ। ବେଲେ ସେମାନେ "ହଁ, ତନେ ଦେ, ଗୁଟେଟା ହେଲେ ଖାଇଦେବି" କହିଲେ, ଆଉ ଇଟା ଗୁଟେଟା ଖାଇ ଦଉଛନ୍। ଆଉ କିଛି ଦରକାର ନାଇଁ ପଡ଼ବା, ସବୁ ମୁଇଁ ଦେଇ ଦେଇଛେଁ, ବହୁତ ଟେଷ୍ଟ ଲାଗୁଛେ ବୋଲିକରି ଆଜ୍ଞା କହିଲେ। ସେନୁ ଇଟା ତାର୍ ଆର ଦିନର୍ ଭିଡ଼ିଓ। ଆଜ୍ଞା କହିଲେ ଯେ ଆଜି ତ ଭ୍ୟାକ୍ସିନ୍ ଦେଇ ଯିବାର ଅଛେ, ତ ମୁଇଁ ଆନ ଶାଗ୍ ତୁନ୍ କାଟିଦେବି, ଆଉ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଗଧା ବୁଡ଼ା କର, ରନ୍ଧା ବଢ଼ା କର, ଖାଏମା, ଭଲ୍ସେ ପେଟେ ଖାଇକରି ଯିମା ଭ୍ୟାକ୍ସିନ୍ ଦେବାର୍ ଲାଗି ବୋଲିକରି କହିଲେ ବେଲେ, ହଉ ତନେ ଠିକ୍ ଅଛେ କହିଲି। ଆଉ ତାଙ୍କୁ ହେଟା ମୂଲା ଶାଗ୍କେ ଦେଇଦେଲି। ଆଜି କାଣା ରାନ୍ଧମା କଲେ, ମୂଲା ଶାଗ୍ ନିଜେ ନ ବାହାର କଲେ, ଆଉ ଇଟା ବିଡ଼େ କାଟୁଛନ୍, ଦୁଇ ଲୋକ୍ ଅଛୁଁ, ବିଡ଼େ ହେଇଯିବା। ତ ମୂଲା ବି ଟିକେ ଟିକେ ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ଟା କାଟି ଦେଇଛନ୍, ଆଉ ବାଇଗନ୍ଟେ ବି କାଟି ଦେଇଛନ୍, ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ସେ ଲାଉକେ ବି କାଟିଦେଲେ। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ଲାଉ ଆଉ ଚନା ଦାଏଲ୍ ସାଙ୍ଗେ ଇଟା ମୁଇଁ ସିଝେଇ ଦେଇଛେଁ, ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ତାପରେ କେନ୍ତେ ଇଟା ମୂଲା ଶାଗ୍ ରାନ୍ଧିଛେଁ, ବାଦାମ୍ ଦେଇକରି, ବାଦାମ୍ ବଟା ଦେଇକରି। ତ ବାଦାମ୍ ଇଟା ତ ନାଇଁ ଦେଖି, କମନ୍ ଜିନିଷ୍ ଏ ଶାଗ୍ଟା ବୋଲେ ନାଇଁ ଦେଖି। ତ ମୁଇଁ ଲାଉଟା କେନ୍ତେ ରାନ୍ଧବି ଯେ ଆପଣମାନଙ୍କର୍ ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରବି। ତ ଦେଖୁନ୍, ସେଟା ତ ସିଝେଇ ଦେଇଛେଁ, ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖାଲି। ତ ଏଛେନ୍ ଇଟା ତେଲ୍ ବସେଇ ଦେଇଛେଁ କଢ଼େଇରେ। ତ ମୁଇଁ କାଣା କାଣା ଦେବି ଯେ ଦେଖୁନ୍, ତେଲ୍ ଗରମ୍ ହେଲା ବେଲେ ଫୁଟନା ଟିକେ ଦେମା। ଆଉ ଯାହା ଯାହା ବି ମୁଇଁ ଦେବି, ଏଠି ଦେଖେଇଛେଁ, ଆପଣମାନେ ଦେଖି ପକାବେ। ଆଉ ଆପଣମାନେ ଏନ୍ତେ ରାନ୍ଧସନ୍ କି ନାଇଁ ରାନ୍ଧସନ୍, କମେଣ୍ଟ କରିକି ବତାବେ ମତେ। ଆମେ ତ ଏନ୍ତେ ହିଁ ରାନ୍ଧସୁଁ। ଆଉ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ଚନା ଦାଏଲ୍ ସାଙ୍ଗେ ଆପଣମାନେ ଲାଉକେ ରାନ୍ଧବେ ହେଲେ। ତ ଇଟା ଟିକେ ବାଗି ସୁର୍ସୁ ଫୁଟବାର୍ ଲାଗି ଦେଇଦେଲି ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ସୁର୍ସୁ ଫୁଟି ସାରଲା ବାଦ୍ ଆମେ ଗୁଟା ପିଆଜ୍, ମୁଇଁ ଗୁଟେ ପିଆଜ୍ କାଟିଛେଁ, ରେଡ଼ି କରିଛେଁ। ତାପରେ ଶୁଖା ଲଙ୍କା ବି ଦେଇଦେମା, ଫୁଟି ସାରୁ। ଆଉ ତ ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ କାଣା କାଣା ଦେବି ଯେ, ଆପଣମାନେ କେନ୍ତେ ରାନ୍ଧସନ୍ ଯେ ସିଓର କମେଣ୍ଟ କରି ବତାବେ। ଆଉ ଭଲ୍ ଲାଗଲେ ଲାଇକ୍ଟା କରବାର୍ ଲାଗି ନାଇଁ ଭୁଲବେ। ଦେଖୁନ୍, ଲାଇକ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ପଇସା ପତର୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ଆମେ କେତେ ମେହନତରେ ଭିଡ଼ିଓ କରୁଛୁଁ, ଆପଣମାନଙ୍କର ଲାଇକ୍ କମେଣ୍ଟ ଶୁନବାର୍ ଲାଗି ଆମକୁ ବହୁତ ଖୁସି ଲାଗ୍ସି। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ବୋଲିକରି ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଏଛେନ୍ ପିଆଜ୍ ବି ଦେଇଦେଲି। ଆଉ ପିଆଜ୍କେ ଭଲ୍ସେ ଫ୍ରାଏ କର୍ମା। ଆଉ ଶୁଖା ଲଙ୍କା ବି ମୁଇଁ ଟିକେ ଦେଇଦେଲି ତିନି ଚାରିଟା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ତାପରେ ଏଟା ଏଛେନ୍ ଫ୍ରାଏ କରୁଛେଁ, ପିଆଜ୍ଟା ଲାଲ୍ ହେବା ଯାଏ ଭାଜ୍ମା। ଆଉ କଞ୍ଚା ରହିଲେ ଟିକେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ ପିଆଜ୍ଟା। ତ ଦେଖୁନ୍, ପିଆଜ୍ ଲାଲ୍ ହେଇଗଲାନ। ତାପରେ ଏଠି ପାଉଡ଼ର ଗୁଡ଼ା ଦେଇଦେମା। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ କାଁ କାଁ ପାଉଡ଼ର ଦେଇଛେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖାବି। ଆଉ ମୁଇଁ ତ ହେନ୍ତେ କିନି ସିଝାଲା ବେଲେ କିନି ହଲ୍ଦି ଟିକେ ଆର୍ ନୁନ୍ ଟିକେ ଦେଇ ଦେଇଥିଲି। ଇଟା ଅଦା ଜଷ୍ଟ ଟିକେ ବାଗି ଆଉ ଲେସୁନ୍ ଟିକେ ପେଷ୍ଟ, ମାନେ ଠେସି ଦେଲି ଆର୍ ଦଉଛେଁ, ପେଷ୍ଟ ତ ନାଇଁ କରି, ଠେସି ଦେଇଛେଁ ଆର୍ ଦେଇଦେଲି। ଆଉ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବି ଦେଖେଇଥିଲି ଯେ ମୁଇଁ ନା ସିଝାଲା ବେଲେ ହଲ୍ଦି ଟିକେ ଆଉ ନୁନ୍ ଟିକେ ନା ହେତି ଦେଇ ଦେଇଥିଲି, ଭଲ୍ସେ ସିଝିଯିବା ଜଲ୍ଦି ବୋଲିକିରି। ତ ହେଥିର୍ଲାଗି ହଲ୍ଦି ଦିଶୁଥିଲା ବେଲେ ଏଥି କମ୍ ହଲ୍ଦି ମୁଇଁ ଦଉଛେଁ। ତ ଦେଖୁନ୍, ହଲ୍ଦି ଦେଇଦେମା, ସେନୁ ମିର୍ଚା ପାଉଡ଼ର ଟିକେ ଦେଇଦେମା, କାଁଜେ ମିର୍ଚା ପାଉଡ଼ରଟା ଟିକେ ଝାଲ୍ ବି ଲାଗ୍ବା ଆଉ କଲର୍ ବି ଭଲ୍ ଆସ୍ବା। ତ ଇଟା ଦେଇଦେଲି ମିର୍ଚା ପାଉଡ଼ର ଟିକେ, ଚାମଚି ବାଗି ହେବା। ଆଉ ସେନୁ ଜିରା ପାଉଡ଼ର ଗୁଣ୍ଡଟା ଟିକେ ଦେଇଦେମା, କାଁଜେ ମୁଇଁ ବଟା ମସଲା ନାଇଁ ଦେବାର୍ ମୁଇଁ ଏଥି। ତ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଜିରା ଗୁଣ୍ଡ ଟିକେ ଦେଇଦେଲି ଆଉ ଭାଜିଦେଲି। ସେନୁ ଟମାଟର୍ ଦୁଇଟା କାଟିଥିଲି, ଟମାଟର୍ ଦୁଇଟା ଭଲ୍ସେ ସିଝବା ଯାଏ ଘାଟମା। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଭଲସେ ସିଝବା ଯେ ସବୁଠି ତେଲ୍ ଲାଗ୍ବା ଯେ ବାଗି ମୁଇଁ ବୁଲେଇ ଦଉଛେଁ ପାତିଆଟା, ଆଉ ସବୁକେ ଘାଣ୍ଟି ଦଉଛେଁ ଆଉ ଭଲସେ ସେକି ଦଉଛେଁ। ତ ଦେଖୁନ୍, ପୁରା ମସଲାଟା, ମସଲା କାଣା, ମାନେ ଯେନ୍ଟା ଭାଜୁଛେଁ ଦେବି ଯେନ୍ ଲାଉ ଚନା ତରକାରୀ ଏନ୍ତା, ସେଟା ପୁରା ମସଲା ପୁରା କଲରଫୁଲ୍ ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ସେଠି କିଛି ନାଇଁନୁ, ଖାଲି ମିଟ୍ ମସଲା ଗୁଟେ, ମାନେ ଗୁଟେ ଚମଚ, ଛୋଟ୍ ଚମଚରେ ଦେଇଦେମା। ଆଉ ତାପରେ ଘାଣ୍ଟି ଦେମା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଏଥର ମୁଇଁ ଏଟା ଛୋଟ୍ ଚମଚ ମିଟ୍ ପାଉଡ଼ର ଟିକେ ଦେଇଦେଲି ଆଉ ସେନୁ ଢାକିଦେଲି, ଭଲସେ ଟିକେ ସିଝବା ତକ୍ ଆଉ ଟମାଟର ଟିକେ ମିଲବା ତକ୍। ତ ଦେଖୁନ୍, ଘାଣ୍ଟି ଘାଣ୍ଟି ଟିକେ ଘାଣ୍ଟି ଦେଲି ବେଲେ ଟମାଟରଟା ଟିକେ ସିଝି ଆସ୍ଲାନ। ଭଏସ୍ ଓଭର୍ ଦଉଛେଁ ବେଲେ ଖାସି ଯାଉଛେ। କାଁ କର୍ମା କହୁନ୍, ପୁରା ଦେହେଟା ନା ଘାଏକେ ଭଲ୍ ହେଇଗଲା ବୋଲିକରି ଭାବବେ କି, ଆଉ ଆଜ୍ ଟିକେ ଭଲସେ ରହେବି, କାମ୍ ବୁତା କରବି କହି ବେଲେ ଫେର୍ ରାତ୍ ହେସି ବେଲେ କାଁ ହେସି ଯେ ଦେହେଟା ଫେର୍ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ହେନ୍ତେ ହି କେତେ ଦିନ୍ ହେଇଗଲାନ, ଦେହ ଭଲ୍ ନାଇଁନ, ଦେହ ଭଲ୍ ନାଇଁନ ବୋଲି ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ କହୁଛେଁ। ଆଉ ହେନ୍ତେ ହି ହଉଛେ, କେତେ ଖାଇଲେ ବି ଦୁର୍ବଲ୍ ଲାଗୁଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଭ୍ୟାକ୍ସିନ୍ ତ ଯେନ୍ତେ କରି ହେଲେ ଦେମୁ ବୋଲିକରି ଭାବୁଛୁଁ। ତ ଇଟା ପୁରା ମସଲାଟା କଷି ହେଇଗଲାନ ବେଲେ ମୁଇଁ ସବୁକେ ରିକି ଦେଲି। ଯେନ୍ ସିଝେଇଥିବେ କିନି ପାଏନ୍ ସଙ୍ଗେ ହିଁ ଦେବି, କାଁଜେ ସବୁ ଭିଟାମିନ୍, ସବୁ ଟେଷ୍ଟଟା ସେଇଥି ନ ଥିସି। ଆଉ ଛାନି ଛାନି ଦେଇଦେବେ ଆଉ ସେ ପାଏନ୍ କିନି ଦେବେ ହେଲେ କାଏଁ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା ନା, ହେଥିର୍ଲାଗି ସବୁକେ ଦେଇଦେବେ ପାଏନ୍ ସର୍ ସର୍ କରି। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ପାଏନ୍ ସର୍ ସର୍ କରି ସବୁକେ ଦେଇଦେଲି, ଯାହା ଥିଲାଟା। ଆଉ ସବୁଆଡ଼େ ଟିକେ ମେଲ୍ଟ କରିଦେମା, ଆଉ ତାପରେ 5 ମିନିଟ୍ ଯାଏ ଛାଡ଼ିଦେମା, କାଁଜେ ସିଝିଛେ ସେଟା ନା, ବେଶୀ ସିଝବାର୍ ଲାଗି ନାଇଁ ଲାଗେ। ଆଉ ଢାପିଦେମା ଟିକେ, ଆଉ 5 ମିନିଟ୍ ଛାଡ଼ିଦେମା, ତାପରେ ରେଡ଼ି ହେଇଯିବା। ତ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା 5 ମିନିଟ୍ ହେଇଗଲା, ମୁଇଁ ଗ୍ୟାସ୍ ବି ବନ୍ଦ କରିଦେଲି, ଆଉ ଇଟା ଉତରେଇ ବି ଦେଲି। ତ ଦେଖୁନ୍, ମୋର୍ କିନି ଲାଉ ଆଉ ଚନା ତରକାରୀ ଏନ୍ତିକି ଦିଶୁଛେ, ଉପରେ ଖାଲି ଧନିଆ ପତର୍ ଟିକେ ଦେଇଦେଲି। ତ ଆଜିର ରେସିପି କେନ୍ତେ ଲାଗଲା, ଆପଣମାନେ ସିଓର ମତେ କମେଣ୍ଟ କରବେ। ଆଉ ଯିଏ ଯିଏ ନୂଆ ଅଛନ୍, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ, ଆଉ ପାସେ ଥିଲା ବେଲ୍ ବଟନ୍କେ ବି ଦାବି ଦେବେ, ତ ମୋର୍ ସବୁ ନୋଟିଫିକେସନ୍ ଆପଣମାନକେ ପହଞ୍ଚି ଯିବା। ଫେର୍ ନୂଆ ରେସିପି ସାଙ୍ଗେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ କଥା ହେଉଛେ। ଟାଟା।